À nos efforts de solidarité avec la Kabylie dans ces moments difficiles et au-delà, cesse de façon immédiate et définitive. Nous exigeons la libération immédiate de tous les prisonniers politiques et d'opinion. Nous exigeons le respect du droit à la différence des Kabyles dans leurs croyances, valeurs et coutumes. Appelons la communauté internationale à exiger du pouvoir algérien de respecter les traités et autres engagements signés au nom du peuple qu'il représente. La gravité à nos efforts de solidarité avec la Kabylie dans ces moments difficiles et au-delà, cesse de façon immédiate et définitive. Nous exigeons la libération immédiate de tous les prisonniers politiques et d'opinion. Nous exigeons le respect du droit à la différence des Kabyles dans leurs croyances, valeurs et coutumes. Appelons la communauté internationale à exiger du pouvoir algérien de respecter les traités et autres engagements signés au nom du peuple qu'il représente. La gravité des Une main d'applaudissements à Barerouche, s'il vous plaît. Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Je me prénomme Barerouche Natoukassi, mais on m'a donné le nom de Fedal à travers la colonisation et à travers l'histoire de nos peuples kabyles. Alors, comme vous tous, je porte des colères, je porte une forte colère à l'intérieur de moi, mais vous devez, comme moi, la transformer. Elle ne doit pas être sur vos frères et sœurs kabyles. Elle doit porter un sens, cette colère. Elle doit porter un sens à entraider, prendre cette colère et la changer. C'est comme ça que je fais tous les jours. Je prends ma colère, je la mets dans mon art, je fais des œuvres, et c'est comme ça que je développe une envie vers mon peuple. De crier sur un autre, de crier sur un autre, ça ne sert à rien. En ce moment, on est en moment de crise. Nous avons perdu nos terres, pour certains. Nous avons perdu de la famille pour d'autres. Alors c'est important que cette colère se transforme en entraide. Alors, comme je le dis, comme en ce moment, ce genre de... C'est ça, cette énergie, on n'en a pas besoin. On a besoin d'entraide. Nous sommes réunis aujourd'hui pour les gens, notre Kabylie, les feux. C'est important de se rappeler pourquoi on est là, pourquoi on se réunit. Bien sûr, nous avons des différends politiques, bien sûr, nous avons des différends de plusieurs autres choses. Mais c'est important qu'on n'oublie pas qu'un seul mot nous réunit. Amazigh. Homme libre, avec un grand H. Merci. Avec un grand H, qui veut dire l'humanité et les hommes et toutes les femmes. Merci à vous. C'est important aussi de comprendre que, en tant qu'artiste, il y a deux choses qui peuvent nous faire mal. Premièrement, d'être ignoré. C'est simple de passer devant nos toiles, devant nos textes, et d'être ignoré. Mais la deuxième, c'est d'être censuré. Et ça, ça fait très mal. Et plusieurs d'entre nous, Kabyles, Algériens, Amazighs, autochtones à travers le monde, se font censurer. Ils se font emprisonner. Alors c'est important de porter un soutien à ces artistes, de croire en eux, de croire à leur écriture, de croire à leur journalisme, de croire à ce qu'ils disent, parce qu'ils partagent une vérité. Et on partage tous une vérité. Nous sommes tous autochtones de l'Afrique du Nord, nous sommes tous solidaires, et c'est important de ne pas oublier ça, car les politiques peuvent changer, mais nous ne changerons jamais. Merci. Leqbayel. A Leqbayel, azul fell-awen s umata. Neɣ direct bref, agi c'est politique. Ur t-id-tennam ara akk wiyaḍ, tennam-t-id nekki, ulac uɣilif. Ssarmeɣ kan ad yi-d-tesmuzgtem, ad iliɣ vraiment bref. Ad hedṛeɣ tasertit, ad iliɣ vraiment bref. Mačči d taqbaylit ur ssineɣ ara ma hedṛeɣ s tefransist. Acu ass-a, on est devant le siège de TVA. Jbed Rebbi, l'objectif iban d acu-t. Ad bduɣ ameslay. Je me présente, Omar Tabet, président de la section estudiantine MAK Canada. J'ai entendu yiwen gar watmaten-nneɣ ihedṛ-d, yenna-yak la proclamation du 1er novembre tella di teqbaylit. Je vais me présenter encore une fois. J'étais l'ex-président du comité de village Ighil Imoula, anga tella ronéo s wacu xedmen la proclamation du 1er novembre 54. Tanemmirt-nwen. Bonjour à toutes et à tous. La Kabylie n'est pas brûlée. La Kabylie, par contre, elle a été brûlée. Je le refais encore une fois, je le redis. C'est important. La Kabylie n'est pas brûlée. La Kabylie a été brûlée. Nos enfants, nos mères, nos pères, nos sœurs ne sont pas uniquement des morts. Ils ont été assassinés par le pouvoir algérien colonial en Kabylie et je pèse bien mes mots. Les enfants de la Kabylie, nos mères, nos sœurs, nos frères, nos pères ne sont pas uniquement des morts et nous ne pouvons pas les considérer uniquement comme des morts. Par contre, ils ont été assassinés, brûlés vivants. Lḥedd lqiyas s taɛrabt, awal d lmizan s teqbaylit. Nos enfants qui sont en prison algérienne depuis X temps à nos jours sont des Kabyles politiques qui luttent pour les libertés individuelles, qui luttent peut-être pour un état de droit, quel que soit l'état. Aujourd'hui, nous sommes TVA, devant le TVA, donc nous dénonçons fermement toutes ces arrestations arbitraires, toutes ces arrestations arbitraires commises par le pouvoir algérien colonial en Kabylie. Et aujourd'hui, en tant que Kabyle, pourquoi je me suis présenté aujourd'hui devant vous, mes chers frères et sœurs ? Parce que j'ai vu l'affichage de l'appel qui a été organisé par l'ensemble des associations kabyles ici au Canada. L'affichage, mes frères et sœurs, derrière moi, était clair et net. L'affichage qui a été fait par l'ensemble des associations kabyles ici au Canada est bien clair, net et précis. Solidarité pour la Kabylie. Donc aujourd'hui, je suis là en tant que Kabyle. Je vais parler sur la Kabylie parce que depuis la nuit des temps, depuis la nuit des temps, la Kabylie a ouvert ses bras pour l'ensemble des peuples algériens. Parce que l'Algérien n'est pas un peuple. Par contre, c'est les peuples algériens. Nekkini, je suis jeune. Je ne veux pas inventer des choses. Je veux juste récapituler ce que mes parents m'ont appris depuis 63, le 80, le 2001, le 2019, si vous voulez, le 2021. C'est les Kabyles qui sont derrière les barreaux. Je ne suis pas contre de lutter pour la libération de tous les détenus dans le monde entier. Mais ad bduɣ s gma Aziz, ad bduɣ s weltma Kamira Nayt Sid, ad bduɣ s gma Lewlas Ḥemzi, ad bduɣ s gma nniḍen i yesnaɣen ɣef wayen nniḍen. Axaṭer ad wen-d-iniɣ yiwen wawal s teqbaylit. Semḥ-iyi a gma Tasa, semḥ-iyi. Ad d-iniɣ yiwen wawal s teqbaylit. Nekk ttqadareɣ inaẓuren, il y avait un artiste qui a parlé, nekkini lemdeɣ taqbaylit sɣur inaẓuren, ɣef uqerru-nsen Mangellat. Yeḍra-d akka ciṭaḥ, iḥka-d gma yiwet akken, yebɣa ad d-iruḥ ikukra. Nekkni s Leqbayel mačči d lewḥuc. Nekkni s imeɣnasen i yesnaɣen deg umussu n ufran, i yesnaɣen ɣef ufran iman aqbayli, mačči d lewḥuc. D imdanen am yimdanen. Amgired yellan gar-aneɣ, c'est que nekki ttnaɣeɣ ɣef tlelli. Nekki ur ttnaɣeɣ ara wakken ad yi-fken axxam. Nekki ur ttnaɣeɣ ara wakken ad qelɛeɣ député. Nekki ur ttnaɣeɣ ara même wakken ad qelɛeɣ d lmir deg taddart-iw. Ttnaɣeɣ ɣef tlelli. Ttnaɣeɣ ɣef teqbaylit. Win yebɣan ad d-yas s agraw-agi n Iqbayliyen, ansuf yes, tiwwura ldint, yezmer même ad d-ihḍer. Le mouvement pour l'autodétermination de la Kabylie est un mouvement qui a lutté politiquement depuis sa création, pacifiquement, et je pèse bien mes mots. À nos jours, nous n'avons jamais insulté quelqu'un. Je parle sur les militants du MAK souverainiste kabyle. À nos jours, nous n'avons jamais imposé à quelqu'un de lutter pour l'indépendance de la Kabylie. Mais entre parenthèses, les gens doivent comprendre. Nous ne luttons pas pour l'indépendance de la Kabylie à travers des armes. Nous ne luttons pas pour l'indépendance de la Kabylie à travers la violence. Nous luttons pour l'indépendance de la Kabylie à travers le dialogue. Parce que, en aucun cas, l'argument de la force doit remplacer la force de l'argument. Si tu veux débattre, si tu veux parler, bienvenue. Avance tes arguments, j'avance les miens, et c'est l'histoire qui va nous juger, et c'est le temps qui va nous donner raison. Mon dernier point, les Kabyles, en l'occurrence les souverainistes ou autres, n'ont jamais été des terroristes. Elles ne sont pas des terroristes et je ne vais pas parler là-dessus parce que c'est un faux débat. Les terroristes sont le gouvernement algérien, TVA, la presse internationale. Pouvoir algérien, assassin ! Pouvoir algérien, assassin ! Pouvoir algérien ! Ce sont ces juniors généraux qui sont des terroristes. Ce sont le pouvoir algérien qui est des terroristes. Je termine mon intervention sur tefyirt n Mangellat. Yecba-d Rebbi ad s-tfehmem. D Iqbayliyen i nella. Tumneḍ s tekti n timunent, ɛeslama-inem. Tumineḍ ara, ad d-yas wass anga kem-qenɛeɣ. Ttkiɣ belli ad kem-qenɛeɣ. Tumneḍ s wayen nniḍen, ulac fell-as. Meɛna, leɛqel ur ilaq ara ad t-izwar zzɛaf. Bɣiɣ ad tehḍreḍ, ansuf yes-k. Yenna-yas Mangellat, d tafyirt n taggara. Nettlummu deg wiyaḍ bezzaf. Leḥqed yellan gar-aneɣ, ayen yellan gar-aneɣ neffer-it. Leqrar ad t-nnadi, ad t-naf. Ur d-ittɛawad talalit. Neẓwer nḥerrez ixulaf i d-imɣin gar yufaf. Lemmer i nḥebber i tmeddit. Meɛni iɣelli-aɣ welqaf. Leɛqel nezwar-as zzɛaf. Ay asmi terɛed ur tewwit. Awal di lmizan, ad ken-iḥrez Rebbi. Azul fell-awen. Une petite anecdote. Ṣṣbeḥ-agi, ruḥeɣ au Place du Canada, seg wasmi i tebda tegrawla, en février 2019, leɛmer i ǧǧiɣ amkan-inna, sauf pour des considérations indépendantes de moi. Yiwen d ameddakel, d Azzayri, d gma, un concitoyen algérien, arabophone, yenna-yi-d: "A Saleh, bɣiɣ ad ruḥeɣ ul rassemblement-agi pour de solidarité autour de la Kabylie, ma yella zemreɣ ad n-aseɣ." Am akken yugad ciṭṭaḥ neɣ, nniɣ-as: "A gma, la Kabylie, c'est le cœur de l'Algérie." Di la Kabylie i teḍra la déclaration du 1er novembre, ur ilaq ara nettu ayagi. C'est l'histoire. Annect-agi yerna di ccan n teqbaylit. Di la Kabylie i yeḍra le congrès de la Soummam. La Kabylie, depuis février 2019, di Xerraṭa i teṭṭerḍeq, i yeṭṭerḍeq waɛbar, ça a fait mal à la junte militaire algérienne. C'est pour ça irra-tt c'est une cible privilégiée, le pouvoir algérien. Le pouvoir algérien, génocidaire, raciste, il a tout fait pour isoler la Kabylie du reste de l'Algérie. Je respecte le combat des indépendantistes. Ils ont tout le droit d'exister. Mais le respect doit être réciproque, ay atmaten. Il doit être réciproque. La tolérance, le débat, leɛqel d lmeɛqul, deg-s i d-yettrusu, c'est dans le débat que jaillit la lumière. Donc, ay atmaten, il ne faut pas qu'on perde de vue belli la violence, azenqer, l'invective, l'insulte vers autrui, vers notre prochain qui n'épouse pas nos idées, ça ne fera qu'en pâtir la Kabylie et l'Algérie et le bassin méditerranéen et l'Afrique du Nord. Adabu-agi amesbaṭli irra-d la Kabylie ger wallen-is parce qu'elle est la locomotive de la révolution du sourire. Irra-d la Kabylie, ulac acu i d-yegra fell-as. Taggara, irra-aɣ-d leɛǧeb, inna-k aql-iken-id tettekkim d rrebrab. Il n'y aura jamais de jonction entre la Kabylie et le terrorisme islamiste. Il n'y aura jamais de jonction entre la Kabylie et le terrorisme islamiste. La Kabylie est la terre de la démocratie. La Kabylie est la terre de la fraternité. La Kabylie est la terre de l'humanisme. La Kabylie, d akal n Dda Lmulud At Mɛemmer. La Kabylie, c'est la terre de Mouloud Mammeri. La Kabylie, elle ne se bat pas contre nos frères algériens, nos concitoyens algériens. Elle se bat pas contre l'Algérie. Elle se bat contre le pouvoir algérien. Et il y a des forces politiques en Kabylie, elles ont le droit d'exister, pour peu que le combat politique soit pacifique, soit civilisé, mais et surtout responsable. Ay atmaten, ma yella la violence, nekkni ara tt-yaɣen. D nekkni ara tt-yaɣen, nekkni ara tt-yaɣen. La violence, elle ne mène à rien, elle mène au chaos. Je termine mon intervention politique pour revenir acu i ɣ-d-ibbwin ɣer dagi. Mi neqdec ɣef le rassemblement-agi, nenna-d ay atmaten, tagmat tuḍen, ilaq, il faut tisser les maillons de la fraternité, de la solidarité. La Kabylie a cramé, la Kabylie a brûlé. Le feu est éteint, mais les braises sont encore en nous. Times terɣa, tirgin attan deg wulawen-nneɣ. Mazal nerɣa, mazal necfa, ilaq ass-agi ad yili c'est un moment de recueillement et de communion entre tous les Kabyles et tous les amis de la Kabylie, quelles que soient leurs orientations politiques. La Kabylie tuḍen, ilaq lemɛawna, llan imeḥbas, llan agad i yettmettaten, llan imuḍinen la Covid, les familles des emprisonnés, des détenus. Il faut qu'on pense, qu'on trouve des mécanismes de solidarité efficaces autour et pour la Kabylie. Aseggas-a, ur ilaq ara ad nfares tagnit di tegnit-agi n leḥzen, bac mkul yiwen ad yejbed ɣer yiman-is. Il faut pas qu'on fasse une arène politique. Mer lebɣi, ad nqader aseggas-agi. Tejmeɛ-aɣ-d tegmat, ayen nniḍen mazal ussan, mazal lxir ar zdat, il y a d'autres lieux, il y a d'autres moments pour faire avancer ces débats, ces idées politiques. Ilaq leɛqel ay atmaten, ur ilaq ara ad nennaɣ gar-aneɣ, tejmeɛ-aɣ-d la solidarité autour de la Kabylie. La Kabylie est au-dessus de toutes les tendances politiques. Il ne faut pas qu'on se perde de vue, il ne faut pas qu'on se leurre, il ne faut pas qu'on se trompe d'ennemi. L'ennemi d adabu, c'est la junte militaire qui essaie par tous les moyens de diviser pour régner. Awal-iw ɣer da, tanemmirt-nwen, mazal lxir ar zdat, amennuɣ ad ikemmel.